Shvngbe svng pà mvrà wvnge. Deni Gvray zì we lvtø̀ shvlá vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshà mòngkà 13 tut 36 kèní 42 høq tashìlv́m wàí. Zung nvng shvleba ang lvjø̄m. Weyv́ng kèní ang nø vsvng noksuk mvdò kèní rv́rshì nø chø̀m svng gùngá mì nìnø ang coqcv́nrìí ang yv́ng dì ráì nø rvmá háng ò shvleba kà shvbúng lòng èpǿnashà v̄lòe. Angí vtà ngò nø dvyø̀ shvlá wunò pè nø vsvng angcè pè ngà ǿngàe. Rvmá háng nø rvgaq tø̀m íe. Dvyø̀ shvlá rì nø muqlàng móngdàn angcèrì íe. Vrá shvleba rì nø mvgv́m pè wepè angcèrì íe. Shvleba wunò we ngv̀nshà pè nø cv́ng pè íe. Shvrvt dvkø̀m rvtø̀ nø rvgaq yabvn tici lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq íe. Shvrvt dvkø̀m shúrì nø muqlàng dvzv́rrì íe. Wedø í rvtnø shvleba rì svng rvkor lò nø svmi taq wv́l lò pàdø rvgaq yabvn tici lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq gø welòng dø tiqdvchá í longe. Vsvng angcè pè ngà muqlàng dvzv́rrì svng dvzv́r daq ngà nø nøt vtøp dvzv́r rò rì gø dvrá mvcv̀n we bv̀nlì wàò rì í dv́ngte svng gø ngà móngdàn vdòng taqkèní rvkor lò nø svmi rà dv̀ng vdòng svng gol bǿòe. Wekvt weyv́ngø angmaq ngø nø shaq vjøtshì sórí tǿnshì we vhǿm lóngòe. Deni mòngkà taq nø kangpe Yesuí zung nvng shvleba ang lvjø̄m taqkèní vrá dvshvt we íe. Nøngmaq cúnshàì we rvgaq mvdv̀m taq ø shvla we dang nvng màshvla we dang vl dø tiqdvchá shvla we vsvng nvng vsvng mvgv́m màshvla we laqyà shvla we vsvng nvng laqyà màshvla we vsvng vl we svng vsvng vrv̀mí vtóìe sháìe. Wedø tiqdvchá shvla we svng gvyaqlv́m ngv̀nshà nø nv̀mlat kèní v́rshaq íe. Deni mòngkà taq vsvng rì yøp dvgvp ngv̀nshà pè dì ráì weí zung dvhø̀ taq shvleba wunò dv́ngí loá mì wae. Rvmá taq dvyø̀ shvlá wunò nìgø zung dvhø̀ ø shvleba wunò we nø cv́ng zadvn íe wae. Wedø í nìgø nøngmaq nøt cv́m mvrà vlǿmshìlv́m kùngà angshv́r Gvray zì we lvpat taq cúnshàì nø shvla we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshàì weí nøt mv́ngshø̀r nø cúnshìlv́m waì. Lv̀ngdø̀m angni taq nøt mv́ngshø̀rrì nø Gvray chø̀m taq nv̀m dø lv̀nggalv́m í longe wa kangpe Yesuò mòngkà taqkèní nònggùn kùngà lúshìlv́m waì. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzøl lónang mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng gvzà oqà.